Governor Rhodora Cadiao kag kay Congressman Loren Legarda, bahul gid dya nga bulig para sa amun nga pumuluyo nga naga-eksperyensya kadya kang crisis tungod sa COVID-19. Bahul gid nga makabulig nga bagay para nga maibsan ang anda nga ginabatyag nga krisis kadya nga panahon. Salamat gid. Duro-duro gid nga salamat kay Governor kag kay Congressman Loren Legarda. Duro-duro gid nga salamat kag sa kay Mayor. Nagapasalamat gid ako sa nabaton namun nga bulig. Madamo gid nga salamat kay Inday Loren Legarda, kay Governor Dodod Cadiao sa bulig nga bugas kag sa laswa nga dako gid nga bulig para sa amun pumuluyo sa Barangay Santa Ana, Tibiao, Antique. Duro-duro gid nga salamat. Nagapasalamat gid kami, Barangay La Paz, sa bulig nga gintugro ni Governor Rhodora Cadiao, kag labi na gid ang atun nga Congresswoman Loren Legarda, sa bugas kag sa mga laswa nga ana gintugro. Duro-duro gid salamat. Behalf sa pumuluyo kang Barangay Martinez kag mga barangay officials, nagapasalamat gid kami kay Gov Cadiao kag kay Congresswoman Legarda sa gintugro na nga bugas. Dya duro gid nga bulig nga pasalamatan kang amun barangay. Duro gid sa liwat, duro gid nga salamat. Nagapasalamat ako kay Congresswoman Loren Legarda, sa kay Honorable Rhodora Cadiao sa bulig ayuda para sa pumuluyo sa amun barangay. Salamat kay Congressman kag Gobernador sa mga bulig nga bugas, kag sa Congressman, Gov, duro-duro gid nga salamat. Gov, Cong, salamat sa inyo nga bulig nga ginpatugro ninyo kanamun sa amun nga barangay sa banwa sang Tibiao, kag labi na gid sa Barangay Santo Rosario, Tibiao. Kabay ang Diyos magpakamaayo sa inyo, Gov and Cong. God bless us all, and kabay pa nga halong gid kita sa amo nga crisis nga gatapok kanamun. Salamat gid, duro-duro gid nga salamat. Nagapasalamat ako kay Governor Rhodora Cadiao, kag labi na gid sa amun Congressman nga si Loren Legarda. Duro gid nga salamat sa bulig nga kanamun nga bugas. Bahul gid nga bulig sa amun nga pumuluyo kag banwa kang Tibiao kag barangay nga mapista. Pasalamat ako sa bulig halin sa provincial, kay Governor Rhodora Cadiao, kay Congressman Loren Legarda. Halin sa ngaran kang Barangay Pitac. Thank you, thank you. Nagapaabot gid ako kang amun nga pagpasalamat sa inyo, sa inyo bulig sa amun mga pumuluyo sa Barangay Tuno. Kabay nga ang Ginoo magapakamaayo sa atun tanan. Kag sa liwat, Cong, Gov, duro-duro gid nga salamat.